ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་ལོ་གཞན་ནང་ཚོགས་ལ། ང་ཏང་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཀར་གིལ་ལང་ཚོ་གཞོན་ནུ་ཚོགས་པའི་གྲ་སྒྲིག་གི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གོ་ཆག་པོ་གི་ཏེ་ནེ་མུལ་བའི་རྒྱལ་བ་ཅན་སོ་སྐུ་མདུན་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བ་ཁ་བྱང་ཆུབ་ཆོས་དགོན་པ་ཚོགས་པ་བཞུགས་སེ་ནོག། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཉི་མའི་སྦྱིན་བདག་པོ་གི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ན་ནིང་ཡང་ཅོས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་སེ་ཡོད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རིན་པོ་ཆེ་ལྷན་རྒྱས་སང་ཏེ་ནེ་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་པྲེ་སི་ཌེནྚ་ཀ་བཀྲ་ཤིས་དབང་རྒྱལ་གཙོས་ཏེ་ལས་བྱེད་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་བསོད་བདེ་ཆེ་བསོད་ནམས་ཆེ་ཞུ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ང་ཅག་ཀར་གིལ་ལང་ཚོ་གཞོན་ནུའི་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ན་ནིང་ཡང་ཉེ་ཞའི་ཀ་ང་ཏང་སྦྱིན་བདག་ཚོ་ད་ལོ་ང་ཏང་ཉི་མ་གང་པོའི་ཏེ་ནེ་སྦྱིན་བདག་པོ་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ང་ཅག་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་དང་བསོད་བདེ་ཆེ་བསོད་ནམས་ཆེ་ཞུ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ངའི་ནོ་ནོ་བསོད་ནམས་བ་ཅོ་ཡ་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ལ་ཡང་ཏེ་ཟེར། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་གོ་མེ་ངའི་ཀ་རྡོ་རྗེ་རྣམ་རྒྱལ་གཙོས་པའི་མེམ་བར་དང་གཞན་ལས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཨིན། ཏེ་ལོ་གང་ཚོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ད་ལོའང་ཏེ་ནེ་ LBA Youth Wing ཀར་གིལ་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་གོ་ཆག་ཨོར་ག་ནའིཛ་ཅོས་སེ་ནོག། ཏེ་ཕིའ་ངས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཨིན། ཏེ་བན་པ་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་པུ་ལིས་བ་ཁེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཁོང་ཨིམ་པ་ལོའི་ཚང་མ་ཨི་ཀ་བཞུགས་སེ་འདུག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཚང་མའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཨིན། ཨི་ཙོགས་ནམ་ཟླ་གྲང་མོའི་ནང་ཁ་ཡོང་ཅེས་སྐུ་ཅེས་པ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཛ་རོ་ཏེ་ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཨོར་ག་ནའིཛ་ཅོས་སེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་རེ་བ་ཅོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཛ་ར་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་དོ་ཡ་ནི་ཞིམ་པོ་ཡོད་དོ། ཏེ་ནེ་ང་ཅག་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་ཕིའ་མགུལ་དར་ཞིག་ཕུལ་ཅན་ལེ། ཏེ་ནེ་རེ་ནེ་རེ་རེ་ང་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན། སབ་སེ་པེ་ལེ་ངས་ཀ་རྡོ་རྗེ་རྣམ་རྒྱལ་ལ་ངས་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ ནེ་ཀ་རྡོ་རྗེ་རྣམ་རྒྱལ་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན་ཀི་ངས་གལ་ཏེ་ཁོང་རེ་ནེ་རེ་རེ་ཡ་མགུལ་དར་རུ་ཕུལ་ལེ། ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ།